Hola amigos, ¿cómo están? Espero que se encuentren bien. El día de hoy me encuentro con Paalil K'iin, Hijo del Sol, rapero en lengua maya, y hoy les vamos a enseñar dos bombas yucatecas en lengua maya. Tene' Paalil K'iin. ¡Bomba! Ka j máanen tu jool a wotoche', kulukbalech yáanal junkúul pi', le ka'aj tin wilaje' táan a p'o'ik u piik a chiich. ¡Bravo! Papaxk'ab. Tene' in k'aaba'e' Santos Tuz. ¡Bomba! Maruche' ma' tu yu'ubaj t'aani', ka na'ak tu k'ab luuch, chéen ka j lúube' tu ts'íibaj u chan tuuch. ¡Bravo! Papaxk'ab. Santos, bejla'e' ti' le k'iina' túuxta'ab ti' teech le chan nook'a' tumen Street Pride Brand. Níib óolal ti' teech Carlos, yéetel ti' Street Pride Brand. Mi amigo Paalil K'iin, Hijo del Sol, el día de hoy me regaló este disco de trabalenguas y consejos en lengua maya. Así que si tú quieres aprender más trabalenguas, te invito a escuchar este disco. Y también me regaló esta playera de Street Pride Brand, que son originarios de la ciudad de Peto, Yucatán. Ma'alob, kanáantabaj. Bueno, cuídate.